Tuni sia kikup tu ka ngaisut bang ziam ci le khang a kikhom suan Pathian maipha. Khang sim a kikhom suan Pathian maipha i nga tu kisam. Tu kum sisia, tu zing na Bible study sung ah, son sa bang ma. Pathian maipha zong, Pathian maipha nga pawl i hi tek tu na, tha kua bang tung to zoi na. I nuntakna khatvei kian te tong hi. Pathian maipha i nga na, Pathian maipha i zon, Pathian maipha i nga na sisia, a khang a khom suan tu te na Pathian deisak hi. Sam late 30 a no 5 na kong sim masa tu hi. Sam late nambat 30 a no 5 na, a thin-ukna in tawmvei sung teng bek hi a, a itna in khantawntung a hi hi. Zan in thitui zong ta tha tu a hi ta zong, zingsang ciangin lungdamna hong pai tu hi. Tu sung teng sisia, i ngam sung ah hamsatna thuak te, min cim te hang hi zong. Tua ciang na omna tu om ngawl i na, patau i na a om te hi zong. Tua tuam i phultha na te ngaisut ciang i na, Pathian i thin-ukna po i mipui te tung ah om maw, a hi bale hi leitung ah Pathian thin-ukna sisia, ama vei zo nawn ngawl i na, leitung a khua hun i na mihing te warning hong pia ziam maw? Mihing te a ti hong pia, heaksakna hong papai sak hi ta maw ci sisia, thinsung tawng ah hong om hi. Sia sung ah bang son nuam khi ziam ci le, Pathian i a thin-ukna sisia, nidang i na Israel mite i na Pathian thu a nit ngawl ciang i na, Pathian thu a zui ngawl ciang, ama dei bang, ama maipha piak nop bang a tat ngawl ciang, Pathian na a thin-uk i na dan zong pia hi. Sal zong tang sak hi. Ngim zong thuak sak hi. Tua ciang na thina zong thuak sak hi. Hi et ciang i na bang i mu thei ziam ci le, Pathian i na maipha hong piak nop leilam hang zen, Pathian hong it leilam hang zen, Pathian i na nang le kei hong it leilam man i na, ama a thin-ukna hi doi. Hong vawtsia nuam, hong susia nuam, hong mon nuam ci bang, hong sum sak nuam ci bang zen ngawl. Ci sisia, tuni na a thak na phawk tu lei hi. Nisim nuntakna khat a ko a, bang hi ziam ci le, Pathian hong it leilam hi man i na. I it leilam, i tate sisia pha sak nuam leilam hi man i na, bang hi ziam ci le, nu le pa sia i thin-uk. I thin-uk, a hi hang i na, amate susia nuam hi zen ngawl hi. I tate sia ki susia nuam hi zen ngawl. Hibang hi le, hibang hi zaw le pha zaw tu ci sisia, i deisak leilam na le it leilam na tungtawn pai na hong piang thin-uk. Ci sisia, ama sai na kum tong. Ci se so thin-ukna taw kisai, i thin-ukna kisai sisia, Efesa Lai Siangtho sung ah, lian 4, a no 26 pan 31 hi zong, tua ciang na Kolose lian 3 a no 8 na sung ah mu thei tu hi. Tu sia sung ah, thutang a suak sak thin-ukna om ci. Thutang a suak sak thin-ukna sisia bang ziam ci le, Sam late 7:11 sung ah, Pathian na thutang a suak tu dei leilam man i na, ci bek, ama thin-ukna hai sa bo sa hi ci. Tu nung na rabbi te khat taw ka kithawl na mu na. Hi rabbi te kung pai na tam tak sin leilam hi. Amate sia Israel mite, Judah bata wen te sung na, amate sisia, amate a sia te hi. Nidang to pai su rabbi ki na, amate Pathian kammal a thuk tatak i na, amate a mu dan a tel dan, ka pha mama sak sisia. Sia sung Lai Siangtho sung en leang sisia, khuat pha la ci khat mai maw. Hai, hai taw kisai son na kau ni. Tu sia sung ah bang son nuam ziam ci le, mihing sim na ci le, mihing sim na i khialtha na le Pathian mai ah i ngitlona teng sia hai sung top sak hi ci. Hai sung top sak hi ci. Tua sia hai a dim tak ciang na Pathian na a thin-ukna sia i nuntakna hong kilang sak hi ci. Tua hai sia hong dim tak ciang na Pathian na tua thukhenna sisia hong theng sak hi ci. Tua sia hai a dim mateng hi le mihing te sia a uk bang ta ta sak lel ci. A ngilo te a ngilo sak lel. Tua ciang i na mawna vawt te vawt sak lel. Khialna vawt te vawt sak lel hi ci. A hi ha ci ve. Tua hai hong dim ta ciang, ming khat sim. A tu in a Pathian a tat ma, hai sia dim ta ciang in a ci, Pathian kung pan a thin-ukna theng hi ci. A thin-ukna theng ci nopna bang ziam ci. Tua sia kikal ah maw, hai a dim ma in a, i kisikik tu Pathian in a dei. Tua Pathian mai ah, Ama i thukhenna, Ama i thin-ukna sia, ei tung ah thu hong khen ma in a, Ama kung i zuat kik tu, i kisikik tu sia Pathian in a deina hi ci. Tua sia sia, thuman thin-ukna hi ci. Pathian in a thuman tak in a, thutang i suana tu in a, a thin-ukna sia hibang in a hong lak hi ci. Ahizong, tua sia pan in a bangbang, tua a thin-ukna pan bangbang ei suakta tu i ziam? Nambat khatna, Pathian thin-uk bel sia bang ziam cile, Eden huan pan in a, Adam le Eve in a thu a nit ngawl hu in a, doai mangpa thu a nit hu in a, Ama nungngat, Ama thu sim nawn ngawl hi, tua a thin-ukna. A thin-ukna i thaman sia cile, Rom te alian 6 ano 23 na bang ci ziam cile, tua a thin-ukna thaman, i mawna thaman sia thina tu in a tat ma hi cile, thina piang sa hi. Tua sia in a thina piang sa hi. Mawna thaman in a thina hi a cina sia, tua sia a pha tak dei lei lam, thutang i suak tak dei lei lam hi kom in a, no i hi ka thin-ukna thaman sia sia no thina tu hi, ci. Tua bang in a, Ama i thin-ukna dan i a phi tu, a nga tu sia sia son khol hi. Tasia hi ciang in a, kisi thei vun a ci maw. Kisi thei vun. A hun lam kisi po ka be un ci. A hun lam kisikik theina tu in lam hong hil na tu. Hi in a, a biakpia kik tu dan zong, Pathian mai a zong kik tu dan zong, a vekpi la a zong ka inna te tung hil. Hibang no mai hong zong kik ta vun. Tua sia in a ka thin-ukna sia dam tu hi ci. Sia in a ka thin-ukna dam tu hi. Tua ka thin-ukna thaman tu in a ka tat te sa sia pan in a kei la kik tu hi ci. La kik in a ka maipha mu tu hi te. Sia sung ah bang son tu ziam cile, tua sia sia maipha hong pia tu in a, tua sia sung ah en tu tawng. Kumpi te maw, kumpi te sung ah en tu le sia, Solomon tu Pathian thin-uk, a dang Pathian thin-ukna tampi tak mu tu hi. Noah hun lai in a Pathian thin-uk. Tu in Noah ci, Noah sia sia dong nui, keima ma in a deina, ka maipha hong zong khat zong om bo, ci. Tua sia sung ah zong khat om, sun sia koi ziam cile, Noah bek mai. Noah bek mai maipha mu bek, mu lai bek. A innkuanpui teng bang a hi ham, Noah i maipha muna tungtawn in a, a innkuanpui teng a suaktakna sia, tawng ci a kikal ah en nuam hi. Tua sia zo ciang bang son nuam kik ziam cile, kumpi te sung ah bang ci ziam cile Solomon, Solomon sia a it mama hi maw. David kumpipa zong in a it mama a tapa. A tate kumpi a suak thei tu tam mama hi ka le, tua sia sung pan in a Solomon kumpipa sia Pathian in a, hi na tapa sia kumpi suak tu ci te. O hi ta pi pe, ka it mama, ka it mama, ka thin sung hong su tham. Ka zi Bathsheba taw ka nei ka tapa, ka it mama hi, ka thin sung hong khoi mama, ka thin sung hong tham tha mama, Pathian maipha hong zong kik sa, tua sia sung dong hong piang ka tapa hi ci. A it mama, Pathian zong a it mama, a pa zong a it mama, a thin sung tiam po a pia tapa. Tua sia sia bang ziam cile, Pathian in a thupha pia ta pi, maipha pia ta pi. Solomon kumpipa sia maipha pia ta pi in a bangbang dan zia dong in a maipha pia ziam cile, ama ukhun kum 40 sung tawntung so bangbang maipha pia ziam cile, leitung bup ama sang a ciim zaw, a pil zaw kumpi om ngawl hi. A hau zaw le om bo, cile. Ama ukna ngam hi za a nuam zaw, nga kumpi om ngawl hi. Ahizong Pathian i thin-ukna, Pathian thin-ukna a piangsak sia bang ziam cile, Solomon in a bang ziam cile, ama i a zi no po khat te maw, tua te sia sia Pathian a um ngawl te la hi kom in, tua sia zo ciang bang ziam cile, amate milim taw bo sa lai. A hi ciang in a Pathian sia thin-uk pai ngawl, a it mama lai ta, maipha pia mama lai ta. Hibang ta thong hi ciang a thin sia so pai ngawl. Hong so pai ngawl, Pathian sia thin so pai ngawl in a, tua sia pan in a bang hi ziam cile, Solomon awng, ci. Nangma na ukna ngam zo ciang, Judah kumpi ngam ci, kumpi ngam ni ka ka tu hi ci. Hibang dan a hi ba dia mong na om tu hi ci son te. Hi no Pathian i thin-ukna sia sia hong it lei hang. Pathian hong it mama hi man in a thin so. A thin so man in hi thu hong om ta ciang na bang kisam ziam ci le ama kung kile tu sia kisam hi. Tua ciang na en sua lai lang, bang kimu ciang Topa Jesu ta leleau ciang na. Topa Jesu sia, tua ciang na ama Sabbath ni na, ama a nungzui te taw na pha mama seam hi. Na pha mama seam, bang teng seam ziam ci le, cina damsak na. Cina damsak ziam maw. Cina damsak le, maw bang ci ziam ci. Bang hang Sabbath ni, bang hang cina damsak ni ziam ci le, bang cina damsak thong ni ziam, a ci. A ci no. Bang hang a, Pathian na maipha a piak, cina na a dam zo ngawl khat, lam-et nawn ngawl khat, lam-et na a ngasak na pi na, bang hang in hi sia sia, bang hang no te na thupi sim ngawl nu ziam ci le. Pathian maipha hong piak ciang, thupi sim tu dan maw. Pathian na maipha hong piak ciang, hong hampha ciang na, i thupi sim tu dan. Topa Jesu sia thin-uk vai ven, tua sia thin-uk vai ven. A thin-uk na sia bang ziam ci. Tua Sabbath ni ma, na pha ko sia bang hang ni na, a ci. Tuu khat hut ke sia bang, bang maw na ziam ci. Bang kiak na ko ma ziam ci le. Ciang en sua lai tawng, bang kimu thei lai ziam ci le, Topa Jesu sia biakinn pi hong pai le, biakinn pi hong pai na, biakinn pi a pai le, biakinn pi sung a biak piak tu ci thong. Biak piak tu ci thong sia, biak piak na a pia nuam te na ol no tak tua te a lei thei na tu ci thong sia, biak inn a, tuu hi zong, keal zong, bang za nganno te zuak, business vawt, business vawt, biak mai, business vawt thong ciang, hi sia bang hi ngawl hi, ci le. Pathian biak piak na hi sia bang hi ngawl hi. Pathian biak piak na a ci sia na, noma in na khawi ba tia, noma huang sung pan ba tia na, a piang, a mel hoi maw, tua sia paipui, Pathian na biak tu zaw hi, ci. Hibang a ngawl hi, khawi sa po khat zaw zang in, biak piak a pia tu hi buang te, ci. Na thinsung man ngawl hi, ci. Na thinsung po na tua bang tu hi ngawl hi, Pathian biak piak na biak tu dan sia tua bang hi ngawl hi, ci na. Tua sia, taw ngei ngawl bek maw, Topa Jesu ngei ngawl ci kimu thei. A thin-uk na, Pathian thin-uk na, a pha tu dei nei lam na, pha tu dei nei lam, thutang mite i tat tu dan, hibang dan tu zong ngawl ziam ci na, a hi na sia kimu thei. Ta ciang tu na a lam khat en kik leleau tawng. Thutang ngawl te thin-uk. Thutang ngawl, thutang a piangsak ngawl thin-uk na maw, sia so bang kimu thei ziam ci le, thutang a piangsak ngawl thin-uk na sia en ta na, Kaina taw ci pai to to. Kaina sia Pathian na, hibang hibang hi le te, maipha nga tu ni hi, na. Pathian maipha zon na tu, hibang dan tu, ci. Ahizong sia so bang ci le, Kaina na zui ngawl le, Kaina na zui ngawl, Abel a bek zui. Abel bek na zui le, Kaina na zui ngawl. A zui ngawl ta ciang, bang piang ziam ci le, hibang hi le te pha hi ci na hil lai. Hil ciang, bang ziam ci le, a Kaina thin-uk bek lam lap ta lai. Thin-uk bek lap ta lai sia, a nau pa that, thatlum vai. Thatlum vai zaw ciang bang ziam ci le, Pathian na, tua na nau pa koi koi ni ziam, ci. Kei ka nau pa cing pa le kei bua, ci sua lai maw. Hi na i sia maw na bang en la, u kei ziam ci le, thutang a piangsak ngawl thin-uk na. Hong ama thin-uk na hi sia, kisik na taw kile kik tu dei hi na pi na, i kisik thei bua hi le, thutang piangsak ngawl. Bang za po hong hil na, Pathian na bang za po hong hil na, ama thin-uk na hong lak piang hi kale, tua sia i sang thiam thei bua hi le, bang piang ziam ci le, siat na piangsak. Le ciang na a zong bang son nuam lai kik ziam ci le, Saul. Saul sia Pathian na maipha pia, Saul kumpipa sia, Saul kumpipa Pathian na maipha pia, maipha. Israel mite sung a kumpi a kit te a masa pit bel, a kumpi tu na sathau noi a nga masa bel sia Saul kumpipa. Hi za ta na, Pathian maipha pia. A uk sung teng teng po i bang kum 40 sung ma uk. Tua sia sung hi kale, bang hi ziam ci le, Pathian na ama i ta hi tu dan, a sep tu teng seam ngawl na, bang hi ziam ci le, biak na le vawt e, thiampi te sep teng sepsak e. Sep thei teng po seam, kiliansak nop te maw. A kiliansak nop te bang hi ziam ci le, ai nang sia tua bang hi ngawl, ci. Nang sia bang hi ngawl, tua sia ciang na kumpi dang tu Pathian na mun dang, ama i sathau noi na taw hi. Tua i ve sia kong teng ziam ci David kong teng. David kong teng na. David kong a thet sia a hi ciang. Tua sia tel bilbel leh sia bang hi ziam ci le, a tel bilbel leh ciang, bang hi ziam ci le, David kumpipa sia mana lu chip leh. Mana lu chip sia bang ciang ziam ci le, ama Pathian in a hilna sia a zo ki tu sang in, ama i thinsung ah nong kai sa sia zui hi. Kong na bang piang ziam ci le kisiatna. Khabel ngal te khut sung ah thi bua, ama le ama ki that tu mu ziam. Ama le ama ki that tu mu ziam sia. Ama i innkuanpui teng ciangpo zong ling sia, lau patau sia na tai ka sia le. A hiang David kumpipa sia patau, bang thinsung taw hi ngawl in a. Ama i Saul kumpipa i a tupa hi ne, hi Jonathan i tapa maw. Mephibosheth sia bang sia patau in a om. Kei hong David kumpipa nong that tu liang hi zo tu ci, a mi te in a zon sak ciang liang patau liang, ama sia thi zam maw lai. Zam maw in a tai thei ngawl maw. A peang zaw thi khai in a, bangma tung thei ngawl sia patau ci. A hiang David kumpipa in a, in a taw va zong in a, in a taw va zong in a, hi a zon kik tak ciang in a, ama taw an ne khawm tu, dawn khawm tu in kumpi in a then kik ci sia i mu thei hi. Sia sung ah bang son nuam khi ziam ci le, hi ni te taw thu en khawm tawng. Thutang ho a piang sak tu, Pathian thin-ukna sia, kisikna taw pai kik le, Pathian thupha bang ziam ci le, Rom te 6:23 na sung ah bang na son ziam ci le, ama i thin-ukna sia, ama i thin-ukna thaman sia, mawna thaman sia thina hi ka le. Ama in hong pia leleau bang sia, thupha sia bang ziam ci le, maipha piakna kik leleau sia. Ama Tapa zong haza vet ngawl leleau le, Topa Jesus, a Tapa neisun Topa Jesus sia haza vet ngawl le, ei atu thi sak. Ei atu thi sak nong sak. Nang le kei atu hong thi sak. Tua sia ka le sawng ni thi sung ziam ma leh, na man piak mu bawng ci leh. Man piakna kong pia, man piak tu na kong pia, ka Tapa i ngo le sawng kong pia hi. Um thei bawng ci zo. Nang le kei sia zui thei tu bekma. Pathian in a hong kal kik leh ci sia mu thei tu. Tua ciang in a, a thupui ni in a pai to, thupui ni in a pai to leang bang mu thei ziam ci le, sia sung ah, i Lai Thiangtho simna sung ah, Pathian thin-ukna sia hang in a bang mu piang sak ziam ci. Ama i hong hamphat kikna sia. A thin-ukna sia tomno bekma hi tu hi, ci leleau hi maw. Pathian thin-ukna sia thin-uk mama ahihang in a, a maipha a zong thei kik, a kisik kik thei sia a tawntung in a hamphatna pia, ci leleau. A tawntung in a hamphatna pia leleau hi. Maipha pia kik leleau hi, ci sia tua sung ah mu hi hi. Bang a zomna son nuam khi ziam ci le, Topa Jesus sia a thin thutang suana tu in a, a thin-uk in a hong son ciang, kisik kik te tung ah bangza in a thin niam mama leleau ci le, Lazarus le a suapui teng sia ama taw a ki mama, ye maw. Tua na tu sia le Lazarus hong thi, Lazarus hong thi thong sia, a thutang mi khat, mipha khat, ama it mama khat sia hong thi thong sia pan thitui luang bangin kap hi, Jesus kap hi, ci sia tua sia lian ki mu. Pai khat lian, a no khat lian mu. Sia sung ah, Johan 11:35 na sung ah, Jesus in a Lazarus a thi thong sia khuangai peuma hi. Khuangai peuma hi. Thutang khat hi leitung pan in a sup tu sia khuangai mama hi. A tuu khat a sup tu sia khuangai mama hi. A kisik kik te thutang a suak sak. Nang le kei, Pathian ta a hi sa khat sia, leitung thi le sa taw thina nuan a phul tak ciang, ama taw a tawntung om tu hi napi in a, ama thi le sa, ama in a a mipha khat, ama maipha a zong khat, ama maipha a nga khat, Lazarus a thi tak ciang khuangai mama hi ci sia i mu thei. Ciang in a Thuciam Lui taw ci na leleau tawng. Joseph zong kap hi ci sia i mu thei. Joseph sia Pathian in a bang dan zang ziam ci le, Pathian in a ama ngeal kholna sia Joseph zong tel pek ma ngawl a hi ha, a thinsung ciang ni pha pha de. Thinsung ciang, Pathian maipha zong, Pathian maipha nga, a pa i maipha nga. Ahihang suapui te maipha nga ngawl le. A suapui te maipha nga, ahizong in a. Pathian maipha nga in a, a pa maipha, nu maipha nga, hikom in a, bang hi ziam ci le. Ngim tampi tak thuak ci sia, za sa. Man na thuak, tasia kung pan in a, lam ngawl laitak in a, maipha pia, Pathian in a maipha pia, dum sung pan suak to, suak to sak. Tasia ciang in a Pathian in a maipha pia to to, Egypt kumpi te kung theng. Tua pan thong sung theng leleau, tasia pan in a Pathian in a maipha pia to leleau, tasia, lam mon sak leleau, tasia, kumpi pa nuai a lian bel suak to. Pathian in a maipha pia to. Khat zawk ciang a lam-et mawk kung pan in a Pathian maipha pia to ci tong ni. Banghang ziam ci le, a cil a pat pan kipan in a Pathian maipha nga zo, a pa maipha nga hikom in a. A pai na ciangciang po Pathian maipha pia. Amen. Amen. Tu ni in a Pathian maipha nga hi in a, hi maipha nga khat pa po sia, bangma hun kua lam bo ci vawt ngei ngawl. Lam-et bo ci vawt ngei ngawl. Piang thei mama ngawl ci vawt ngei ngawl. I lam-et ngawl kung pan Pathian lam mon sak tawntawn. Tasia ciang hi sung ah bang ki mu ciang Joseph sia tabang in a Pathian in a maipha pia to in a tabang thei to ta ciang. A suapui te teng sia an taw tu theng liplum hi. Ama sia teng a that lum nuam teng. A hi ama maipha piak vet ngawl teng, leitung tua mo maipha piak vet ngawl teng sia theng liplum te. Ahihang ama in a heang ngei sia. Thong po ngei, thi bek te. Thong po ngei, Pathian in a, hibang tu a, Pathian maipha piak ngeingei thong ta. Bang la hampha ke, thu khat, a lang khat, pan ngaisun ciang. Thin-uk mai mo, a thin-uk mo. Bang, ka suapui te teng kei vawt sia zam. Bangma, a thin-uk, taw, thuk kik nuam tha, te, mo. Thuk kik nuam pheang. Ahizong, hi sia sung bang ziam ci le. Tabang thuk kik tu ngaisun le la hi ciang o le. Pathian in a maipha pia ciang le. Pathian ngeal sa na taw hibang piang to ci sia ngaisun ta ciang. Khuangai huai sa ci be, i ci. A thinsung pan la hesuak nop na thinsung piang ci be. A hi a lang khat thin dawk sa ciang mun khat tai vingveng hi ci be. Mun khat a zing na mun ah tai vingveng in a, ama nguak kap hi ci le. A lungdamna le thin-ukna ni ki thua mo. Ni ki thua ciang in a, Joseph sia kap hi ci le. A ka tu teng aman, a thinsung ah, tua teng ka in a a thinsung a piang sia, a thin-ukna tabang takial teng theampo sia suak khia. A suak khiat zawk ciang in a, a tu le suak ta hi ci pai kik ciang. Kei sia Joseph ki hi ci. Nong zuak Joseph ki hi ci. Egypt ngam nong zuak Joseph. Pathian in a ngealkholna nei. Patau heak. Suapui te patau ke. Patau heak vun a sia mai ngum ngawl in. Ngum ngawl, nong vawt na nong bawl teng. Nong that nuam nong khua mo bo ci lian. Hi ziang Joseph, hi bo, hi ngawl. Pathian in a, ngealkholna, om hi man in, hibang a piang hi. Patau heak, thin nuam, ne ai tu ne vun, tua in a, i pa le, suapui u le nau, theampo, theampo, sam kik tu hi ci. En kik tu. Pathian i thin-ukna khat po, phat tui na, thin-ukna khat. Tua kung pan in a Pathian i maipha piak kik na. Hi sung ah, Jesus in a, hibang ni pha te, a tui na, a thin za po ki tam za hi ci. Nang te hong it na tam za hi. Joseph zong, Pathian in a a zat dan sia, et ta ciang in a, hibang za in a Pathian hong ngealkhol sa na mun ah, ama maipha nga te hi in a, sia sia ki phawk tu hi hi. Ciang in a, a zong bang ci ziam ci le, tua hikom ci, tua hikom ci. Tua na thin ngimna theampo, zan khua ah, na ka na, thitui luan na teng sia, zingsang khua vak ciang in a ci, na lungdam na hi tu. Sia sung ah, Sam la sung ah, a son ci sia, thang ngau tu. Sun khua ngim, sun khua thin ngim, zan zong mutheng ngawl le ci tong ni. Na vai hak sak bang, innkuan vai a kipan, nasep vawt na, na zi dam ngawl mo, bang mo. A tatuam i ngaisun na lungkhai sak, mutheng ngawl nuam mo, bang mo, an ne zo ngawl nuam, tampi tak om tua kung pan in a bang ziam ci le. Pathian i maipha piak te sia ci. Khua hong vak ta ciang, tua teng theampo bo in a ci. Thin nop lung nop na taw to hi ci. Thin nop lung nop na taw Pathian i maipha piak te hibang nisim i nuntakna, hong hi sak tu hi. I kang so na theampo tabang hong hi sak tu hi, ci sia hi. Tua sia sung ah, Galati a lian 5 no 22 pan 25 sung bang ci ziam ci le. Tua sia sia ci. Mi pha a hi, Jesus Khai i tatkhia sa, tat te, ei nang le kei sia, hibang hi a hi man in na ci. Tabang in na, a nuntak te sia ci. Itna, thinnopna, le ciang lungmuan, thinsau, diktanna, le ciang na, thuman thing na, midang te tung ah dik thing na. Ama le ama a tung ngaisun ngawl, midang tung ngaisun thing na, ci a kipan, te te theampo sun na. Maw mai sa thing, ci hi zong khatsim ci hi ci. Tua sia man ci le, Jesus ma a son na, bang ci, itna na ci le. Itna na ci, thin ngimna te sung le, ngit lo na te sung, nuamsa ngei ngawl ci. Ahihang thuman thutak nuamsa tawntung. Itna na bang hi sa. No pa ke na bang, ke na thin nuamsa maw. Ahihang, bang hi ziam ci le, sia sung ah itna om hi na le sia, kam kinial bu phut na khong nuamsa ngei ngawl. No pa lum khong ngei ngei khong sia, kam kinial bu phut no le no maw, le cin no maw le maw. Ahihang kua itna na bang hi ziam ci le. Tua te, tuabang bu phut te khong nuamsa ngawl ci. Nuamsa ngawl a ci. Thuman thutak bek nuamsa hi ci. Le ciang na a yom bang sun na, nuam lai kam sia Isaiah lian 61, no 9 pan na 11 kong sim hi. Isaiah lian 61, no 9 pan na 11. Amate in minam te sung ah minthang tu hi. Amate a mu theampo in, keima i thupha ka piak sa minam khat a hi hunlam he tu hi, ci. Topa sepna hang in Jerusalem lungdam hi. Jerusalem sia mo thak khat pasal a nei ni in a kizeam bang a hihi. Pathian in ama sia ngupna le ngalzawna taw tuam zo hi. An ci te po in a mengto bang kiak mai. Vanglian bel pa Topa in a mite ngum tu a, minam te theampo in ama pok tu hi. Sia i komin na bang ziam ci le, Pathian i maipha pia, Pathian maipha nga, Pathian maipha zong, khatsim i nuntakna hi. Mi theampo na Pathian a pok thei nai te. Mi theampo na hi la lo mai ci na. Thukim ma nuai na, amen ci ma nuai thei tu in na, Pathian na hibang tu in na thupha hong pia ci sia mu thei hi. Tua ciang na, tua kha be la bang son nuam ka ziam ci le, Paul na Thessalonika pawlpi te tung bang ci ziam ci le. Na lungdam tawntung ci. Na lungdam tawntung. Banghang ziam ci le, Topa Jesus na nang hong tankhia. Thu na ngen tawntung ci le. Banghang ziam ci le, no te na Pathian ta te na hi man in na, na paupui tawntung ci. Tua ciang na, a piang na theampo tung lungdam na ko tavun, ci. Banghang ziam ci le, Pathian na no te sia ci, maipha hong pia sa hi ci. Hong hamphat sa te hi uh te ci. Tua sia ciang na lungdam ko thei ko ni ci. Tua ciang na, na hina sep theampo sia ci. Tua lungdam ko na taw, Jesus Khai na nang le kei tung bang hong sepsak ziam ci phawk tawntung. Tua kha le na bang son nuam ka ziam ci. Tua sia sia, a tawn i khantawn tung na, i khom tu, Pathian i hamphat na hi ci. Pathian maipha nga te, Pathian i hong hamphat mite sia, leitung ah i mu te, ci le sa te i mu te hamphat na te ngawl. Pathian i hong hamphat na, Pathian maipha hong pia na sia, Jesus tungtawn, a Tapa Jesus Khai tungtawn na hong hamphat na, tua hamphat na hi. Pathian thu sung ah na nopsak na sia, Pathian hong hamphat na ngei ngei. A sia, na sepna vak theampo, na ngamtat theampo, hina theampo, Pathian na hibang hamphat hi ci sia hong ko na tu ni ciang thu na hi za sa tu koma te Topa in thupha pia ta hen. Amen.